Aku inget nian itu pertamo kali aku casting, aku dak galak, aku malu-malu. Terus uji mama aku, Ah, cak mano? Idak, idak, idak. Aku di-casting di pucuk sekali. Ah, di mano tu? Di Pal TV, di pucuk sekali. Terus aku dak galak ngomong. Aku dak galak ngomong, aku bejam-jam itu sampai maghrib, aku inget nian. Rai kakak-kakak di situ lah jengkel, "Dak apo-apo, dak apo-apo, santai bae." Dari situ aku menyesal. Aku menyesal, cak, "Aku ngapo lah ya, aku dak casting tadi." Jadi aku ngevlog lah di mobil. Disuruh kirim vlog. Cak kito ni YouTuber, cak itu nah, Ah, terus? opening. Terus akhirnya dipanggil lagi. Panggil lagi. Iyo, oleh kakak-kakak Pal TV untuk casting basket. Oh. Ngapo lah, Kak, motivasi kakak nempatke aku di basket itu? Apo karno aku cak lanang? Karno buyan tadi kali ye. Buyan tadi. Jadi, dak lucu, dak lucu. untuk awalnya memang harus di bagian record dulu. Oh iya, mak itu. Aku sadar sih. Oke, we will back. Sekarang di podcast Pal TV 29 Channel. Oke. Oke, sekarang Bang PI lagi bersama Depi. Nama panjangnya siapa? Baby. Depi. Baby. Baby, namo panjang. Oh, Depika. Depika apa? Harus lengkap, Kak? Harus lengkap. Gek disantet mah. Boleh. Iya. Depika Dama Palosa. Apa? Depika. Depika Dama Palosa. Wih, panjang nama. Iya dong. Alangkah susah yang ngasih namo itu. Dama tu namo mak bapak aku. Jangan lagi tersantet nian aku nama bapak. Terus apa lagi? Palosa tuh tempat lahir. Tempat lahir di mano lahir? Palembang, Lampung, Serang. Palembang, Lampung, Serang. Serang. Jadi Sanyo tu ngapo yo? Idak. Kau lahirnyo cak mano itu? Dari Palembang, Idak, idak. Lampung? Aku lahirnya di Lampung. Mak aku di Palembang, berhenti lagu. Bapak aku di Serang. Nah, bapak di Serang, mak di Lampung, kau di Palembang. Idak, aku yang di Lampung, Kak. Oh, kau di Lampung, di Palembang. Mak di Palembang, bapak Di Serang. Di Serang. Terus kau lahir di? Aku di Lampung, Kak. Iya, mbak kau di? Serang. Wong emak Palembang. Nah, cak mana lahir? Cinloknya di Lampung, Kak. Cinlok, cinlok. Oh, bukan pas ngelahirnyo. Oh iya, pas lahirnya aku di Lampung lagi. Wong bapak kau? Bapak aku di Lampung. Mama aku jadi dewek nih. Iya, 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 iya. Oh, ditonton mak aku nih, guys, dah. Oke, oke, oke. Depika umur berapo, Dek? 22. Ah, bebener 22. Apo cak 35 lah? 22, Kak. 22. 22. Oke. Balik mano balik? Ke Jakabaring. Jakabaring. Wah. Dekat BKN. Iya, lengkap. Iya, kalau nak ngojekke makanan ke situ, guys. Iya. Nah, Depi masuk Pal TV tahun berapo lah? Tahun 2019, Kak. 2019. 2019? Iya, 2019 akhir. Heeh. Kalau kuliah, pendidikan terakhir apo? S1. Aku baru lulus 2022. S satu? Heeh. Apa dia itunya? Hukum. Mbek hukum. Mbek hukum. Di Bukit apo di Layo? Aturan di Layo, tapi dipindahi ke Bukit. Lah, ngapo? Dak sanggup, Kak, naik bus terus. Jadi idak, serius, Bukit, serius. Ini serius, serius ini, Kak. Lah, nian aku. Yang di Layo tuh yang apo? STPBN? SBM, aku masuknyo SBM. Nah, terus? Terus, dak nyampe setahun aku minta pindah ke Bukit. Iurannyo kecil, e? Di mano? Di Layo. Heeh. Samo besak jugo, Kak, oleh PNS tadi, nah. Ah, terus? Pindah ke Bukit. Oh, pindah ke Bukit. Iyo. Melok iuran Bukit. Oh. Kayak itu. Bukan yang extension apo-apo itu, dak? Bukan? Samo sih kelasnyo. Samo? Kan itu, iyo. Ya, biasalah. Daripada duit aku habis oleh bus e, dak? Iyo. Iyo, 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 iyo. Jadi ngembek di Bukit. Oh, oke. Berapo lamo kuliah? 3 tahun 7 bulan. Jadilah. Dak nyampe, Kak, 4 tahun. Oke. 3 tahun 7 bulan. Katonyo lah ngambil S2 jugo. Iyo, ih, kok tahu? Caca dak kenal kito. Iyo, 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 caca dak kenal. S2 apo, Mbak? S2 hukum. Hukum jugo? Iyo, baru masuk semester tigo. Ngapo ke Pal TV ini masuknyo hukum? Apo yo? Iyo, bener jugo. Aku susah jawab itu. Idak, Kak. Jadi, Kak, kan berhenti lah aku. Ini ado penonton ini, aku susah lah tuh. Iyo, nah. Coba, coba, coba. Jadi, awalnyo tuh kan aku tuh disuruh mama aku nih, ini, melok audisi presenter. Ah, dulu. Melok audisi presenter. Terus? Aku ini kan cak lanang, Kak, dulu metal. Hitam, Mbak, hitam, Mbak. Hitam. Kuku hitam, kaki hitam. Iyo, cak wong Kubu lah, Kak. Iyo, nah, serius? Serius, Kak, aku. Oh. Awak Kakak nengok. Iyo, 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 iyo. Nah, jadi audisi presenter. Terus aku nih dak galak kan. Cuman oleh mama aku yang mengatur keuangan, jadi aku harus nurut. Nah. Jadi aku daftarlah ke Pal TV. Nah, dinjuk duit 100.000 untuk daftar. 100.000 kan waktu itu? Nggak tahu. 100.000. Iyo kan, e? Iyo dak sih, penonton? Iyo. Nah, daftar. Sudah lah daftar, tibo-tibo ini, apo tuh, di-casting, di-casting oleh aku dak berjilbab. Ah, di-casting acara basket. Acara basket, sudah. Jadi aku dak melok audisi. Nah, aku melok, terus? Casting itu, casting duluan. Produser Kakak. Ah. Terus? Produser Kakak. Terus untung Kakak nih penyabar, dan aku nih buyan tadi e. Aku nih buyan masih oleh kesian tadi e, mungkin e, budak ini Kubu tadi kan. Nak dirubah dulu. Nah, jadi casting, casting, casting. Aku inget nian itu pertamo kali aku casting, aku dak galak, aku malu-malu. Terus uji mama aku. Ah, cak mano? Idak, idak, idak. Aku di-casting di pucuk sekali. Ah, di mano tuh? Di Pal TV, di pucuk sekali. Oh. Lantai empat, iyo, lantai empat, iyo. Iyo, iyo. Di-casting, terus aku dak galak ngomong. Aku dak galak ngomong, aku berjam-jam itu sampe maghrib, aku inget nian. Rai kakak-kakak di situ lah jengkel, dak papo, dak papo, santai bae. Ah, terus? Aku tuh masih balik, Kak, jadi itulah. Terus, iyo, pas balik dari situ aku menyesal. Aku menyesal. Cak, aku ngapolah e, aku dak casting tadi. Jadi aku nge-vlog lah di mobil. Disuruh kirim vlog. Cak kito nih YouTuber, cak itu nah, opening. Terus? Terus akhirnya dipanggil lagi. Panggil lagi. Iyo, oleh kakak-kakak Pal TV untuk casting basket. Oh. Ngapolah, Kak, motivasi Kakak nempatke aku di basket itu? Apo karno aku cak lanang? Karno buyan tadi kali. Oh, ya, karno buyan tadi. Jadi, dak lucu, dak lucu. Untuk awalnya memang harus di bagian record dulu. Oh iya, mak itu. Aku sadar sih. Heeh. Terus? Walaupun aku record itu tuh dari jam 7 nyampe jam 12 mungkin e tadi. Terus jugo dak tahan apo, ditelepon mak terus. Mak kau nelpon ni terus? Iyo, mama aku posesif. Ma, jadilah, Ma. Ah, ngapo? Ya kan, nelpon dikit-dikit. "Mano Depi? Mano ini?" Gitu. Nah, memang aku ni kan melincak. Dak ditelepon sejam lah di Indralayo. Harus ditelepon memang. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi pas di-casting basket. Yo, nah, basket. Terus? Basket, lamo di basket terus. Berapa tahun di lamo tuh? Lamo, Kak. Lamo nian. Lamo nian. Jadi lah oleh buyan nian tadi ye, caknyo. Idak, idak jugo sih. Nah, di basket sudah tu ado apo ye dulu, Kak, eh? Acara olahraga tuh, Kak. Aduh, Kak, yang syutingnya di Arya Duta. Apa dia? Oh, Palsport. Nah, oh, Palsport. Palsport. Aku heran juga ngapa aku dimasuk ke olahraga terus, padahal aku dak pernah olahraga. Palsport pulo. Palsport terus olahraga, olahraga, dicubo ke LS dulu tuh namanya. LS. Iyo, Liputan Sumsel. Dulu di apo, dicubo oleh Mbak Susan. Tuh tiap hari betul lah aku keno marah. Ngapa dimarahin, ngapa? Oleh buyan tadi. Ih, dak, buyan itu cak mano maksudnya? Gak tahu, Kak, aku cak salah terus di LS itu. Jadi aku pening kan, aku jadi cak datang ke sini tuh, aduh, bakal keno marah ini, bakal keno marah ini, padahal masih record jugo kan. Mbak Susan kan agak lebih ini ya, keras ya kalau untuk dengan presenter, apolagi urusan suaro. Suaro harus bulat nian. Jadi emang suaranya bulat? Idak. Kena marah terus. Oh, oleh suaro. Emang suaranya kenapa? Suara aku cempreng, Kak. Nah, tengok sekarang, dak sakit telinga Kakak? Cempreng. Jadi kena marah terus di LS, cak itu. Terus lanjut lagi ke berita dari LS tuh, ke Grebek. Ke Grebek, KPI inilah menyodorkan aku ke Grebek. Nyodorkan ke Grebek. Pakso kali ya? Tepakso, iyo, oleh katik yang lain lagi. Nah, budak buyan ini be anu ke dak. Nah, jadi, tapi aku ni galak-galak, Kak, asak disuruh. Iyo dak, iyo dak? Iyo, nah, benar, benar, benar. Jadi ini disuruh ke lapangan, galak, panas-panas. Iyo dak, pemirsa? Emang pas basket pernah ke lapangan juga dak? Wah, nemen, Kak. Aku balik, aku tuh sampai dak pernah malam mingguan dengan cowok aku. Aku di Kenten Park terus. Tidak tahu. Kalau liputan basket, cuma aku nak nolak lagi, aku dipecat uji aku, cak mano yo. Amen buyan dak pacak betingkah. Tiap malam minggu. Tapi pernah kejadian kau tuh nangis di lapangan oleh pacaran? Cak mano tuh ceritanya? Iyo, eh. Sampai, oh iyo, wong tua nelpon aku kan? Iyo, Kak, yo. Iyo. Oh iyo, aku dak tahu itu. Depi, kau apa ke sampai nangis? Kok aku? Oh iyo, eh. Oh, dak tahu aku. Nah. Itu aku nih, jadi dulu tuh cowok aku jauh, eh. Jadi di mana jauhnya? Jauh di daerah di Sumsel. Daerah di Sumsel maksudnya? Linggau? Bukan, bukan. Di deket-deket Muara Enim itulah. Prabumulih? Pali, Kak, Pali. Nah, Pali. Nonton kayak wongnya ini. Ah, dak. Jadi, jaksa juga? Bukan, loh, Kak, jadilah, Kak, jangan menyeluruh. Oh, mahasiswa. Begawe, Kak, begawe. Gawe bank. Bukan. Apa? Eh, dem nak disebut apa ini, Kak? Jangan, Kak, agek cewek. Oh, kontraktor. Bukan, polisi, Kak, polisi. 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 Nah. Oh, begawe, pacaran sama polisi. Pacaran sama polisi. Ah. Jadi, dulu aku pacaran dengan dio ni, baru-baru masuk PalTV jugo. Nah, jadi disuruh reportase terus di lapangan, di Kenten Park. Jadi kemarin tuh lagi ado turnamen basket di Kenten Park tuh. Yo, turnamen basket. Kompetisi. Iyo, PBL. Kompetisi PBL. Nah, kompetisi itu tuh jam-jam tanggung. Jam-jam tanggung nian. Sore, dari jam 5, Kak, eh? Yo, habis maghrib. Iyo, sampai mungkin jam 9 lewat, eh. Sampai jam 11. Ya, sampai jam 11. Bener-bener aku temangu di situ. Main TikTok segalo macam. Itu dak tahu apa ya, mungkin temangu tuh apa artinya? Temangu tuh tejonon, Kak. Oh, tejonon. Ya, ya, terus. Tertidak di situ. Nah, jadi oleh baru-baru cewek nih kan nak malam mingguan, Kak. Dio ni kan jarang ke Palembang, cuman malam Sabtu Minggu, cak itu. Pas dio ke Palembang aku siaran. Jadi cak itu terus, cak itu terus. Nah, dio ni nyamper ke Kenten Park itu. Pas nyamper itu nangis. Idak, belum, oh, belum. Belum. Terus, terus. Ribut kan, ribut. Ngapo ribut? Ribut tuh ya, kau ni dak pernah nian ada waktu untuk aku. Eh, cak itu, cak galak kakak ni. Kalau aku ke sini, kau siaran, kau begawe, cak itu. Sudah, itu tuh belum nangis. Nah, jadi besoknyo itu malam Sabtu itu, eh, malam Minggunyo dio ke sano lagi kan, dio nyamper aku. Eh, aku tuh nyingok HP-nyo. Ternyato apa? Balik kemarin itu, eh, yang dio nyamper aku, dio jalan dengan betino. Maksudnya? Bejalan dengan betino karena aku dak pacak diajak jalan. Oh. Jadi dia gadis, tuh gadis betinonyo? Gadis, hah? Gadis, gadis yang ini. Oh, gadis. Gadis. Bukan jando? Bukan, belum, belum. Oh, belum. Terus? Gadis masih, mungkin dia di Palembang kan nak main-main, nak apo, nak keliling, kan nak nonton basket, nah, cak itu. Jadi makonyo aku menangis itu, Kak. Menangis. Oleh dio jalan samo cewek lain? Iyo, iyo, patah hati aku, Kak. Oh. Cak itu. Lamo itu masih, tapi aku disuruh siaran lagi, nah, abis betangisan itu. Masih. Cak mano, Kak, pertandingan hari ini? Iya, masih lanjut. Masih lanjut. Masih lanjut. Ah, tidak berperi kemanusiaan bukan di sini. Harus lanjut, nangis-nangis lah kau. Cak mano, Kak? Ah, harus senyum. Itu siaran basket. Siaran basket sih, Kak, yang lamo menurut aku. Sudah itu di LS, di LS. Tidak. Berapa kali diduakan? Nemen, Kak. Nemen maksudnya? Nemen, Kak. Samo yang lanang samo? Lanang yang samo caknyo nemen, cuman Heeh, baru ketahuan sekali tu. Ketahuannyo dua kali lah. Kok dua kali? Ado waktu itu ketahuan lagi pas aku lah di LS aku. Oh, ketahuan lagi. Iyo, ketahuan lagi. Ketahuan lagi. Oh, itu yang samo jando. Astagfirullahalazim. Ini bukan. Dekat dak ini? Idak yo? Tidak. Oh, mak mano ini? Lah ngapo dak nyebut namo? Iyo bener-bener. Iyo itu. Iyo itu, Kak. Samo wong sano jugo. Terus akhirnyo putus. Putus. Lah berapo lamo? Eh, maksudnyo lah berapo lamo? Dah berapo kali pacaran? Apo? Setelah dengan dia itu? Idak, Depi selama hidup nih. Berapo yo? Sampai sekarang, Kak? Tigo, empat. Wah. Empat kali. Oh, idak cak itu jugo, Kak. Kuat, eh. Aduh, kan yang lucu-lucuan be. Iya, iya. Idak. Emang awalnyo dulu kau tuh item, eh? Nah, Kak, harusnyo cak ini. Iyo. Iyo, item, Kak. Maksudnya? Item, Kak. Dulu aku cak lanang. Jadi dulu tuh cak lanang nian. Ke salon ndak pernah. Salon ndak galak, belari aku, Kak. Ah. Iyo, mama aku ke salon terus, aku belari gitu nah. Ndak galak. Terus? Ringam di salon tuh. Cuman nah, pas masuk Pal TV kan. Apo yang buat kau mempercantik diri tuh? Oh, ado namonyo Agung samo Ozan. Nah, ngapo hobi dia? Ate aku itu asak siaran. "Ih, item nian kau ni, item nian, item nian." Cak itu. Oh. "Ih, kuku kau," je cak itu. Nah, kuku aku kan dulu panjang kan, cak lanang jelek. Terus, "Ih, kau ni lipstik apo?" Cak itu. Nah, bedak apo? Jadi aku ni kan, "Oh, kurang ajar lanang ini kau." Itu yang mulai buat motivasi berubah. Iyo, mano aku nyingok kan presenter cantik-cantik kalu, Kak, putih-putih, mano idak lucu, eh. Ini jadi disuntik? Tidak, Kak, aku luluran. Oh, luluran. Oke. Nah, dulu tuh rewang aku basket, dak lamo aku masuk basket itu ado jugo kawan aku namonyo Sally. Sally samo Sopi. Sally kan belagak nian, mencak Cino. Cantik, cewek cantik. Cantik nian, yo. Cantik nian. Oh, cantik nian. Oh, belajar samo dio. Iyo, jadi aku ni kan asak sudah siapa? Aku ketawa siapa itu? Pakai Sally dengan dia. Dah terbayang aku. Nah, iya, terus? Dia dulu tuh Sally tuh salah satu motivasi aku jugo. Nah, jadi abis siaran itu kan berdua dia tuh lah sudah masuk berita duluan. Sudah masuk LS duluan gitu kan. Jadi balik siaran tuh, balik record tuh dia galak ngajak makan, ngajak ini. Jadi kapan di mobil kan dia melipstik. Wah, jago tino ini, jago nih kan. Lipstik aja aku. Aku ni tadi kan mencak pembantunyo kan. Asak bejalan lah aja aku. Iyo, parno jugo aku ni. Ah, itulah belajar. Iyo, jadi aku tanyo, "Ih, pakai lipstik apo kau?" Cak itu. Terus dikasih tau, diajaknyo apo ke sini ke situ, cak ini, "Oh, salon ini bagus, salon itu bagus." Mulai mulai inilah, Kak. Iyo, iyo. Iyo, dak lemak, Kak, amen kito bejalan dengan dio, eh. Wong nyingok kito bukan cantik. Ih, siapo itu yo, apo? Dedemit ujinyo kan. Emang ngerasa cak itu? Iya, aku ngerasa cak, "Ih, jelek nih aku ya." Cak itu. Oke. Terus jugo aku pengen denger cerito pas lagi reportase, pas lagi demo ribut besak itu cak mano? Apo, Kak? Pengalamannya. Aku galak, Kak. Aku suka. Iya. Iya, maksudnya pacak tuh demo lah terus. Aku melok terus. Setiap ado demo pasti ado aku. Iya kan, pas demo tuh yang lagi bakar-bakaran, yang ada mobil terbalik gitu kemarin kan di depan DPRD. Iyo, beodol, tau dak kamu, nak? Ih, cak Masih mano dak masa hilang tu? Karakter lanang aku nih. Nah, cak mano cerito ke? Apo kau anggap ke, "Oh, situasinyo bakal cak ini, cak ini," dak? Idak, Kak, idak. Nah, cak mano cerito? Tapi apo yo? Digalak disuruh reportase itu. Jadi kan dari, aku cerito dari LS ini, Kak, yo. Dari LS, aku kan belum masuk Grebek itu, Kak. Kalu dak salah kan di demo itu aku masih di LS. Jadi aku LS dulu reportase, paling ini kan misalnyo ado rapat komisi DPRD, cak itu kan, apo pemerintahan, yang bahas-bahas inilah pemerintahan, cak itu menurut aku agak boring, eh. Agak cak yang ngantuk, cak itu nungguinyo, cak itu kan. Terus aku jugo dak paham, cak itu kan. Tidak, maksud aku tuh, aku terlalu menggampangkan jugo. Jadi ado yang waktu kakak suruh aku ini, reportase Wisma Covid. Ah, Wisma yang Covid. Di PGRI. Ado kan? Yang di Wisma PGRI itu di Plaju. Kakak ngomong, besok kito reportase Covid-19 yang dari, yang kito ke apo itu, asrama haji, taunyo pindah ke PGRI. PGRI. Terus aku ni masih cak, agek belah nyari datanyo, agek belah, agek belah. Nah, sudah dak taunyo, menurut aku kan pacak di ini, Kak, dicari kan di Google siapo yang nak kito wawancara. Cuman kakak ngomong yang nak diwawancara tuh cuman ini, siapo sih namonyo? Penjagonyo bae, penjago wismanyo bae. Jadi aku pikir kagek be di sano bae, aku tanyo-tanyo. Dak taunyo, caknyo nasib sial aku ni, eh, ujan deras, sinyal dak katek. Ini sekda datang. Datang sekda, aku dak tau itu sekda. Aku dak tau itu, aku dak ngomong, Kak, dengan kakak. Jadi KPI inilah ngomong, "Nah, nah, kagek kau wawancara Ratu Dewa, eh." "Siapo?" jaku, "Ratu Dewa ini." "Kagek kau wawancara, eh, itu nah." Aku dak tau, Kak, wong yang mano. Aku iyo iyo ke bae, Kak, aku takut kena marah. Dah ujar aku ni. Jadi ado gerombolan dateng kan. Ado ajudannyo mungkin kan, ado staf-stafnyo kan. "Wawancara, kau wawancara." Ingat dak kakak yang waktu aku wawancara? Ado Pak Ratu Dewa, ado siaponyo itu, si stafnyo sikok, aku di sini. Terus kakak nyuruh wawancara Pak Ratu Dewa. Mic-nyo kuarah ke stafnyo, aku dak tahu, Kak, itu yang mano Pak Ratu Dewa. Aku baru tahu. Untung. Kau tanyo dak bagaimana Pak Ratu Dewa ke? Iyo, Kak. Stafnyo itu pulo di tengah. Untung dak tahu, untung dak ketahuan. Aku ni kan gemeter ya. Ah, cak aku cak malu. Bener dak ini? Nyawab pulo stafnyo ini. Stafnyo ini nyawab pulo, pas nyawab itu, ah, cak bener lah. Pas nak closing, mereka ni kan betopi. Kujingok di topinyo ado tulisan Pak Ratu Dewa. Oh, salah wong. Oi, idak ngomong aku sampai sekarang, baru ini aku ngomong. Salah. Idak, kameramen siapo? Bukan aku pasti. Iyo, caknyo ya, bukan, bukan. Bukan aku kameramen. Siapo, yo? Samo aku idak keno marah sampai sekarang, aku tutup itu. Berarti samo buyannyo dengan kameramen. Samo buyan. Mungkin kameramen itu nyingok ya aku tadi kan, "Jangan nervous, jangan nervous." Aku tuh, "Pak, pak, pak," ujar aku nih. Nah, nyawab pulo stafnyo nih. Nyawab, Kak, ujar, "Oh, iyolah, bener lah, lah mati aku nih kan." Pas idak dio nyawab ni, jawab pertanyaan kau. Jawab. Iyo, mungkin Pak Ratu Dewa ni pelangak-pelongok, siapo yang ditanyo gitu kan. Ujar aku, pas aku nak closing, aku nyingok ke pucuk. "Noh, noh, salah uwong," ujar. "Biarlah," ujar aku, "dah. Biarlah aku salami bae." Gitu. "Biarlah, biarlah," ujar aku. Apolah. Itu kalau dak salah pas balik ke kantor ya, kujingok itu editannyo itu. Lagi ngedit itu kan. "Ah, cak mano ya," ujar aku nih. Diem be lah aku, diem be lah aku. Diem tuh sampai sekarang, Kak, katek yang tahu itu. Kecuali penonton mungkin. Berarti yang sebelahnya bukan staf, narasumber juga kayaknya. Iyo kali ya, tapi samo-samo bebaju dinas, Kak. Iyo, mungkin, Kak, kepala dinas mungkin. Iyo, jugo mungkin wawancarai. Iyo, di tengah pulo. Nah, ujar aku dem. Dari situ aku setiap reportase dak pernah ini lagi, Kak. Dak pernah nganggep remeh lagi, Kak. Aku jero, Kak, dari situ, Kak. Aku jero, Kak. Dikasihnyo duit pulo. Aku laju dak kelemakan. Iyo, Kak. Jadi pas duduk-duduk tuh kan, cerito-cerito kan di bawah itu. Kapan dio duit? Aduh, Kak. Pas balik? Pas nak balik, pas mereka nak balik kan cerito-cerito samo ini. Ini dienjuknyo kan, dienjuknyo. Nah, untuk ini bagi-bagi lah samo yang kameramen siapo-siapo itu kan. "Nah, cak mak mano, eh? Apo dio nyindir?" Ujar aku, "Mak mano, eh?" Ujar aku nih. "Nah, untuk duit, untuk belajar," ujar kan. Iya, iya, iya. Di situ aku selalu ini terus, Kak, apo? Nyari data dulu. Nyari data dulu. Karena aku kemarin kan nganggep remeh kan. Ay, ujar, biaso, gek di sano be lah, dak taunyo hujan deras. Katik sinyal. Mano nyari datanyo? Di situ sih. Aku bingung, aku kan tadi tu nanyo tu demo. Ngapo Iyo, kok? Gek, nah, iyo, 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 sabar. Oh, belum, belum. Sampai ke demo, eh. Iyo, iyo, demo ini. Yang demo ribut itu, cak mano? Demo ini, Kak. Jadi, aku nih ngeraso di tiap reportase nih kan ini, apo sih namonyo? Boring lah, eh. Boring. Cak cuman itu-itu bae, cak itu, nah. Sedangkan dulu tuh, kemarin tuh aku masih kuliah. Kuliah. Masih kemarin kuliah. Tuh demo Omnibus Law. Omnibus Law yang pertama. Yo, demo Omnibus Law. Ya, yang ribut itu, mobil terbalik-balik. Jadi dari kampus aku nih kemarin, dosen aku nih nyuruh ke sano mahasiswa nih. Nyuruh maksudnyo tuh apo yang didemoke, maksudnyo tuh di ini lagi kan. Di apo? Diringkas lagi. Maksudnyo pokok permasalahannyo apo ya, namonyo mahasiswa hukum, Kak, tuh kan. Pokok permasalahannyo tuh apo, tuntutan mahasiswa tuh apo, cak itu, nah. Jadi disuruh dateng, cak itu. Dan jugo disuruh foto, cak itu, nah, bukti kalau dateng. Aku nih mikir, ah, itu aku daripada aku dateng dak dapat duit, lemak aku siaran, dak sekalian, dak dapat duit. Calang tadi, wong Palembang. Iya, iya. Nah, jadi aku chat siapo lah itu, Kak, eh? Aku datang itu Kak Ojan apo kalau dak salah. Dio Kak Ojan apo siapo itu? Rame pokoknyo wong PalTV di situ kan. Datang aku. Jadi ujinyo, ke sini lah make baju PalTV tapi kan make baju reporter biar sekalian cak itu kan pacak wawancara, terus tu jugo pacak idak begabung dengan mahasiswa cak itu, lebih aman lah cak itu, Kak. Dak taunyo masih samo be, dak aman jugo. Jadi sudah disuruh lah reportase, reportase di situ. Oh, Kak, samo Kak Yansa. Oh, samo Kak dio, Yansa, ya. Ah, samo Kak Yansa reportase lah di situ. Lagi mahasiswa tuh lah masuk gedung DPR, lah masuk halaman. Masuk halaman kan. Nah, reportase di tengah, di samping-samping situ antara mahasiswa samo polisi lah. Ya. Reportase. Lagi reportase ini, bebabitan, lari aku. Itu Kak Yansa. Kak, di dulu apo rumah apo ya, Kak? Malah ditelepon. Iya. Lanjut, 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 lanjut. Iya. Ya, aku ingat kan itu, situasi terkini lagi. Babit-babitan, babit-babitan. Hah, aku babit-babitan. Tetep ada semua, tetep ada situ je. Ay, mahap, lari aku, ujar aku. Dateng, Kak, sambil aku berlari tuh, Kak, dikejar pulo. Siapo yang ngejar aku? Kak Ojan, Kak. "Depi, Depi. Mano mik, mik," ujinyo. Aku ngomong lagi berlari, Kak. Lagi mau babit-babitan. Kak Ojan ini. "Kau laporke keadaan di sini cepet-cepet. Kamera aku lah hidup," ujinyo, sudah. Aku, "Iya, pemirsa," ujar. "Mahasiswa lagi ini. Lagi ini kisruh ini." Sudah. "Woi, mantap nian Depi," ujinyo. Sudah ini kan. Itulah babit-babitan nian, Kak, yang sampai botol-botol nian itu. Sampai rai aku ni lah beodol kalau tu lah keno Siapo ngenjuk gas odol? Air mata. Wong-wong situlah, Kak. Oh. Antara mahasiswa itu kan saling bantu kan. Ya, tunjuk nyodol. Jadi uji Kak Ojan, "Wih, mantap nian kau Depi," ujinyo, inilah, inilah, inilah segalo macem. Sudahlah, agak tenang, kayak lagi nak minum. "Wih, Depi, kamera aku tadi dak hidup berarti." Dak hidup. Demi Allah ini, Kak, demi Allah aku dan Kak Ojan, Kak Ojan, kau, gawe kau inilah. Karir aku dak melesat ini. Dak hidup. Iya, pas dak hidup, Kak, iya, dak hidup, Kak. Oh, iya. Duh, ya Allah, ujar aku. Kak Ojan, aku lah dak tahu, Kak, nak ngomong apo itu. Cuman yang pas di jalan raya cak mano? Di jalan raya ini akhirnya pas di jalan raya tuh pas ini bae, Kak, pas lah agak bubar, mereka bakar ban. Ya, Depi kan nyumput-nyumput. Iyo, iyo, Kak, takut, Kak. Apa aku Superman? Nah, juga pernah reportase jalan tutup sampai kau viral, bener dak itu? Oh iyo. Mano cerito? Iyo. Baru nak lupa. Iya. Itu, nah ini. Jadi pas reportase demo itu aku ini kan. Apa sih namanya? Di Polda tuh, eh? Iyo, di Polda, penutupan jalan Polda itu. Yo, cak mano? FPI apo itu? Yo, nak demo jugo kan. Jadi aku seneng deh, Kak, liputan di jalan-jalan tuh. Maksud aku cak demo apo di Tidak, cak iyo, mano iyo, di momen di itu? Jalan momen itu tuh menurut aku apo ya, Kak, eh? Aku ndak tahu sih bakal viral itu. Tapi memang pasti sih itu tuh di apo, disebar ke wong, karno kan itu berita penting lah ya untuk untuk Kau ngelaporke jalan tutup kan? Iya kan? Nah, terus viralnyo di IG itu rai kau kalau dak? Iya, kok tahu sih, Kak? Bukan IG Bang Didi loh. Iya, Bang Didi. Mencomot video aku ini kamu.